เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต่อไปมาปบปะกั๋นช่วงตี้สองเนาะ ของรายก๋านสารธรรมยามค่ำ ซึ่งก็บริหารเวลาโดยต๋นโตแห่งตุ๊ลุงอาตมาภาพ ชัยวัฒน์ นาคเสโน มานั่งอู้นั่งจ๋าปบกั๋นทุกวันเสาร์นะ บ่ใจ้ว่าวันเสาร์ตี้หนึ่งของเดือน ตี้สามของเดือน บ่ใจ้ ก็คือเสาร์ กั๋นวันเสาร์ก็มาเอ้ยนะ มาปบปะกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมตังหลายเนาะ นะ ก็ขอขอบคุณสถานีทุกคืนเน้อ ตี้เปิ้นก็เกี่ยวข้องสัญญาณรายก๋านธรรมะภาคภาษาย้อง ช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม ต๋อนนี้ก็ช่วงตี้สองแล้วเนาะ ต้องขอขอบคุณกับตางสถานีตวย แล้วก็ขอบคุณศรัทธาตี้เปิ้นโทร มาเจ้าตวยเนาะ ก็หมายความว่าเปิ้นฟังกั๋น ก็ โอ้ ได้รับความเมตต๋าจากหลวงปอเน้อ หลวงปู่ครูบาดอยนะ วัดพระธาตุม่อนจอมผอ เปิ้นจะมีงานบุญใหญ่เน้อ จะได้ไปร่วมงานฮะ เปิ้นจะตั้งธรรมโรงเนี่ยกะ ในระหว่างวันตี้ 17 18 ก็ฮะเนาะ เดือนพฤศจิกายน โต้ จะได้ไปร่วมงานบุญใหญ่เน้อ ตี้วัดพระธาตุม่อนจอมผอ หลวงปู่ครูบาดอยนี่มีก๋านมีงานตี้ไหนเปิ้นไปหมดเน้อ เมืองเป้า เมืองฝาง เจียงแสน เจียงฮาย วันพุธนี่เปิ้นจะมา จะมาแอ่วสลากนะไอ้หลวง แอ่วสลากตี้มณฑาทิพย์ จะได้ไปไหว้ไปสา หลวงปอครูบาตวย ก็คงจะมากับอาจารย์ต้านพระมหาเสาแก้วนะ เปิ้นติดสอยห้อยต๋ามกั๋นไป ต้านพระครูปริยัติรัตนโชตินะ นี่ก็เปิ้นก็เดี๋ยวเปิ้นจะต่อรายก๋านจากตุ๊ลุงนี่เหมือนกั๋นเน้อ วันเสาร์นะ ต้านพระมหาเสาแก้ว มาปบมาปะกั๋น วันพุธนี่จะเป๋นวันศีลตวยเน้อศรัทธา วันพระวันศีล ศีลล่องสุดท้าย ศีลหน้านี่ก็ออกวัสสาแล้ว โอ้ มันสังมาโวยล่ำเลยนะ มันก็โวยกะ แป๊บเดียวนี่ ปอดคืน 15 ค่ำ หมุนแกวบ หมุนแกวบอะ กะเดียวก็วัน กะเดียวก็คืน ผ่านไปโวย แล้วก็หมอกปี๋นี่ก็แป๊บเดียวเนี่ยออก ครบปี๋แล้วนะ จะออก อาจารย์ครบปี๋ก็ 2 เดือนนะกะ 2 เดือน 3 เดือนเนาะศรัทธา ก็จะออก จะถึงปี๋ใหม่แถมแล้ว จะเส้งปี๋แถมแล้ว เนี่ยกะ จะได้เข้าดาวกั๋นละ ออกวัสสาแล้วก็มีงาน มีงานหยัง ก็คือมีงานเดินทาง ตักบาตรเทโว โลหะนะ พระวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก ก็มีตี้หลายตี้เนาะ ตี้เปิ้นจัดกั๋นนะ ตักบาตรเทโวโลหะนะ วันตี้พระพุทธเจ้าหลังจากตรัสรู้ได้พรรษาตี้เจ็ด เปิ้นก็เสด็จไปสู่เมืองสวรรค์จันตาวติงสา ไปแสดงพระธรรมเทศนา ถ้าไปแสดงธรรม เปิ้นไปเตสน์ธรรมเนี่ย นิพพานสูตรก็บ่ใจ้ เปิ้นไปเตสน์ธรรมพระอภิธรรมเจ็ดกัมภีร์เนาะ ตลอดครบถ้วนไตรมาส แล้วก็ออกวัสสา ก็เสด็จลงจากสวรรค์จันดาวดึงส์ ลงสู่สังกัสสานคร โอ้ ปรากฏว่าเปิ้นมาใส่บาตรกั๋นนี่ศรัทธา ใส่บาตรหยาดปกกั๋นจะหลาย ฉะนั้นวันตี้ 30 เนาะ เอาจะมีก๋านตักบาตรเทโว ครั้งหนึ่งวันเดียวนะ ปี๋หนึ่งมีวันเดียวนะ ก็ไปตักบาตรกั๋นเนาะ หลายตี้หลายแห่งตี้เปิ้นจัดกั๋นนะศรัทธา แต่ก็อื่นนั้นก็วันพุธวันศีล แล้วก็พุธนี่ก็เปิ้นกิ๋นสลากฮากไม้ สลากหลวงตี้วัดเหล่ามณฑาทิพย์เน้อ ตางเหล่ามณฑาทิพย์นี่เปิ้นก็ตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์ ตุ๊ปีวันใหม่ เปิ้นได้ลายมาหื้อผ่อนะ โธ่ มาตรฐานเน้อ ก็ครูบาอาจ๋ารย์ก็จะมากั๋นหลาย ก็เจิญเน้อ ละแวกใก้เคียง แต่ว่าใก้ไกลก็จะมาร่วมบุญก็เจิญกั๋นได้ ส่งเจ้าเฮาก็ไปกิ๋นสลากตี้วัดมณฑาทิพย์ก่อน ส่งกินข้าวตอนฉันเพลแล้วก็ไปที่วัดพระธาตุโขงขาว ไปฟังเทศน์เนาะ ในรายการพรรษาสัมพันธ์ ธรรมสัญจร ระดับอำเภอเนาะ จะไปรวมกันที่หั้นหม ดนะ ที่วัดพระธาตุโขงขาว วัดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรธรรมานุโยค หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อนะ คนหลายเนาะ ศรัทธาไปกัน ไปลุ้นรางวัลกันเนาะ แต่เจ้านี่ก็มีสาย โอ้ ก็กำเดียวได้ 12 สาย นะ ก็มีอุ้ยสาวคุ้มตะวัน ได้ยินแล้วเดี๋ยวเปิ้นได้จะตัดสัญญาณแล้วนะ ทางฝ่ายหินแล้วได้ฟังภายเหล็กแล้วเนาะ พี่อ้ายจากป่าจันเนอะ พี่อ้ายเปิ้นก็ว่าจะมีการมีงานเนอะ ที่วัดดอนจันนะ แม่บัวคำจีนาจากตาจ้าง สามเณรเอาหลักปัญโย นานเนอะ จากวัดสันเมืองเนอะ แม่เอ๋ยวังมนนะ แล้วก็หลวงพ่อกฤษพุทธอุทยานปางโมก หลวงปู่นะ หลวงปู่ครูบาดอยวัดม่อนจอมผอนเนอะ อันนี้ก็ปูนเวงป่าเป่า แม่เหลียวจากโขงเป๊าหมู่ 11 เนอะ ฟังกันหลายเนี่ย โขงเป๊า ปอหลวงวินสันขี่เหล็กเวงป่าเป่า แม่ติ๋มอุโมงค์ก็ได้ยินแล้วละปูน แม่นางอ้วนร้องกองข้าวสันกำแพง แล้วก็พลังเงบเนอะ พี่น้องจากหลายปิ้ง แม่ครูสุพรรณาอิมังจากปากล่องเนอะ โธ่ เจ้าได้ 12 สายแล้ว อ้าว ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็มาว่ากันแถมเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตุงลุงจะเล่านิทานกล่อมสักเรื่องกันเนอะ มันเป็นไปอย่างไรก็ลองฟังพอ นิทานเรื่องนี้นะ นิทานของครูบาเจ้าเขาปีเนอะ นิทานเรื่องนี้นะ เป็นนิทานกล่อม แต่ว่ามีคติธรรมเนอะ มีคติธรรมโตยนะ เปิ้นก็ว่ายังมีเมืองเมืองหนึ่งเนอะ ซึ่งมีผู้คนมากมาย หลายเผ่าพันธุ์มาจุมารวมกันอยู่ในเมืองนั้น มีเต็มไปด้วย อยู่เต็มบ้านเต็มเมืองว่าคนนักคนหลาย แล้วก็แทบที่จะบ่มีที่ว่างเลยนะ บ่มีที่ทำมาหากิน เพราะว่ามันที่เต็มเป็นบ้านคนหมดเลย แต่ว่ายังมี หนองสาระน้ำกว้างแล้วก็ยาว บ่มากนักสักเท่าใดนะ แต่ก็ประมาณ 500 วา ซึ่งก็น้ำลึกไปก็ประมาณสัก 2 วาเองนะ พระเจ้าแผ่นดินนะ พญาเจ้าเมืองนั้นก็มีกำกึดเนอะ นะ พญาเจ้าเมืองนั้นก็มีกำกึดว่าอยากจะหื้อคนมาช่วยกันก้อนโบกก้อนสระน้ำนี่ เอาน้ำนี่มันออกไปหมดเองนะ แล้วก็เอาดินมาถมจะแปลงที่อยู่ของคนนะ แบ่งเบาภาระ ที่อยู่ที่กินแต่แปลงเฮือนเนี่ย ตั้งหลายสิบหลังนะ เป็นร้อยหลังก็มีนะ จะแปลงที่อยู่ที่อาศัย เพราะว่ามันสระน้ำนั้นมันก็มี แล้วก็มีประโยชน์ด้วยกัน ก็จะเอาดินมาถม ก็น้ำมีอยู่ ก็ช่วยกันหาน้ำหาหนอง หื้อมันแห้ง แล้วก็เอาดินมาถม แล้วก็หื้อเอาเปิ้นแปลงหอแปลงเฮือนอยู่ พร้อมกับห้องศาลา แล้วก็ห้องเหล่าเสนาอามาตย์ ข้าราชบริพารทั้งหลายเนี่ย มาประชุมกันที่ห้อง เตียนห้องโถงหลวง ประชุมกันก็ว่าจักเอาน้ำในสาระออกหื้อมันแห้ง จะได้อย่างใดจ๊ะ หมู่เสนาอามาตย์ทั้งหลายก็มีคำตอบว่า โอ้ จักเอาหยังไปก้อนมันแห้งหั่นนะ มัน หนองสาระน้ำมันใหญ่นะไอ้เนาะ จักเอาคนโทบ้านโทเมืองมาช่วยกันทำ ก็บ่มีวันที่มันจะแห้งได้หรอก ต้านพญาบาเจ้าอี้นะ ก็เลยตกลงกันบ่ได้ เลยปากันยกเลิก เลิกการประชุมเลยวันนั้นนะ เออ บ่ได้ประชุมสักกำ เออ ประชุมแล้วลำตกลงกันเนาะ ไม่มีข้อสรุปอี้นะ ในต่อมาภายหลังนี่พญาเจ้าเมืองก็เลย จั่งอยากจะได้ฮ้องโหรา ฮ้องเอาโหรกะ โหราศาสตร์ โหรนี่ เป็นโหรทำนายพยากรณ์ของพระราชสำนักโลก เรามาถามหมอโหราศาสตร์เราว่าจักทำอย่างใดดีนะ จึงจักทำหื้อน้ำนั้นแห้งได้นะ โหราศาสตร์โหรนั้นก็เลยถวายบังคมว่า มหาราชา ดูรา มหาราชเจ้า ไหว้สาปอพญาบาทเจ้า อยากจะหื้อน้ำแห้งหนองสาระน้ำนั้นนะ หื้อมหาราชเนี่ย เจ้ามหาราชเจ้าเนี่ย ฮ้องคนตี้เปิ้นชอบทะเลาะวิวาทผิดกัน บ่าเป๋นผัวเป๋นเมียกันก็ต๋ามเลยนะ ตี้มันผิดผิดกัน ด่ากัน แจ้งกันนะ เอามาตั้งบ้านตั้งเมืองไว้ตี้นี่เอ้ยนะ เอามาปลูกหอปลูกเฮือนกันไว้ตี้นี่ รอบสระเนี่ยนะ มันมีหลายกู่เหมือนกันเนอะ เออ เอาคนตี้มันเถียงกัน ผัวเผดแม่ผี ผัวยักษ์แม่มารนี่ มาทะเลาะกัน อันตี้ใกล้ๆ กับหนองสาระน้ำนะ เออ ปรากฏว่าเอามาอยู่เหมือนนั้นว่ะ เอากูผัวตัวเมียตี้มันผิดกันดีๆ นะ ทะเลาะกันดีๆ นะ เอามาไว้ตี้หมู่ตี้ฮิมก๋ายหนองสาระน้ำเนี่ย น้ำมันก็แห้งลง แห้งลงไปเองอยู่ล่ะนะ พญาก็เลยเล็กเอา เล็กหาคนตี้ชอบผิดกันทะเลาะกัน จะแบ่งตี้แบ่งหนน่ะ สู้เข้าไปตั้งเฮือนแปลงเฮือนอยู่ตี้เวทหนองสาระน้ำหั้นเน่อนะ ก็มาก็บ่กี่หลังก็แล้วนะ ก็มาอยู่ก็ปวดตัวก็ มันอยู่ตี้ไหนมันตึงผิดกันน่ะเนาะ เอาไปวัดก็ได้ไหนก็ได้ มันตึงแต่ผิดกันน่ะ มันตึงลุ่งลอยกันเนาะ ต่างคนต่างเถียงกันก็เถียงกัน กันตึงวันน่ะ แจ้งกัน เถียงกัน ทำหื้อน้ำนั้นแห้งไปว่ะนะ แห้งไปทีละหน่อย ทีละหน่อย จนกระทั่งว่าหนองสาระน้ำนั้นแห้งไปหมดเลย เจ้าป้อพญาก็เลยตั้งแปลงบ้านแปลงเมืองกันตี้หั้น อยู่หั้น กันแหมจัดหลายว่า โอ้ น้ำแห้งเพราะว่าคนผิดกันแต๊ๆ นะ เหตุนี้บ้านเมืองได้ชอบทะเลาะวิวาทกัน บ้านเมืองนั้นก็จ๋ำเป๋นตี้จะต้องฉิบหายเป๋นอันมากนัก จบลงไป ศรัทธา นี่ เออ ก็แน่แต๊กันเนาะ ศรัทธาเนาะ บ้านจองหอเฮือน บ้านเมืองเฮาเนี่ย สวาเฮาอยู่กันโดยบ่ความสามัคคี มีความผิดพ้องหมองใจ๋กันนี่นะ ตั้งแต่ระดับผู้นำ ตั้งแต่นายกก้ามยังก้าลงมาเนี่ย ถ้าผิดกัน ก็ทำหื้อบ้านเมืองล่มจ๋มได้พาพอลอ คนสองคนทำหื้อคนล้มต๋ายกันเป๋นเบ้อนะ ระหว่างนายกสองนายกเกิดสงครามกันนะ ศรัทธาเนาะ บ่าลุ่งลอยกัน ตี้สูงกัน ก็เลยเอาอาวุธห้ำหั่นกัน ฆ่ากันต๋ายกันเป๋นเบ้อ ตึกรามบ้านจองเปิ้นแปลงมานี่ ตึกเมืองไหนก็ระเบิดหั้น ปุโธ ระเบิดนี่มันก็แฮงนักแก่ เป๋นบ้านล้างเมืองล้างหม ด ศรัทธา พร้อมหยัง เพราะว่าปากคนเฮาเนี่ยกะ มันผิดพ้องหมองใจ๋กันน่ะเนาะ ทำหื้อน้ำเหือดแห้งไป น้ำสาระน้ำจนแห้งไป พอแล้ว ผู้ใดกูใด ตี้เปิ้นผิดพ้องหมองใจ๋กันนะ เอาเตวบุตรเตวดาตี้ฮักษาบ้านจองหอเฮือนนั้นนะ เตวดาตนดีหนีออกไป เอาเตวดาตี้มันฮ้ายนะ เข้ามาอยู่ปกครองนะ จู้ผิดกันเดียวๆ เนี่ย อี้โหล เป๋นผัวกู้ตุ๊กข์กู้ยาก เป๋นผัวเผดแม่ผี เป๋นผัว บ่ใจ้ผัวแก้วแม่แสงสักกำ เป๋นผัวยักษ์แม่มารไปว่า เอี้ย ศรัทธา อันนี้ก็เป๋นข้อคิดนะ นิทานเรื่องนี้นะ โดยความตี้ว่า หื้อมีปิยวาจา อู้ม่วนจาหวานต่อกัน จะไปผิดเถียงกัน เป๋นผัวเป๋นเมียกันก็เป๋นผัวแก้วแม่แสง ผัวแป้งแม่ฮัก บ่ใจ้ผัวยักษ์แม่มาร อันนี้ทำหื้อน้ำแห้งได้นะ ศรัทธา เนี่ย ว่าไปแล้วก็คือมีความตี้ว่าบ่สามัคคีกัน บ่เป๋นน้ำหนึ่งใจ๋เดียวกัน เฮาผ่ออย่างในธรรมตี้เปิ้นเตสน์กันน่ะ เตโชยาโมก็ดี ผัวแก้วเมียแสง ผัวเผดเมียผี เปิ้นตึงเปรียบเทียบนะเนาะ เปิ้นว่าผัวบ่ฮัก บ่นับถือเมีย มีคำเตียมเฮียก็เซ็ง เมียบ่นับถือผัว มีคำก่อนตาหูก็เซ็ง อี้นะ เปิ้นว่านะ แต่แต้มแต้มหมดเด้อ นะ อันนี้ก็เป๋นนิทานธรรม แสดงหื้อศรัทธาได้ฟังกันเนาะ เล่าสู่จู้กันฟังเด้อ ก็เจ้ามีตังไลน์มาหน่อยหนึ่งเนาะ ศรัทธาเนาะ เพิ่มเติมมาก็มีแถมหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวต้องเปิดโทรศัพท์ก่อนเด้อ เปิดโทรศัพท์ก่อน มีมาแถมคนเดียวเฮ้ย แม่สีทอน เปิ้นฟังตังใด ถ้าฟังตังเฟซตังไลน์จ้ะ ปุ้นอยู่ไซ ประการบ่เนาะ ฟังอยู่เน้ออี้นะ นะ ก็ยินดี มนทาทิพย์ โอ้ กำลังเข้ามานี่ดู ฟัง 04 อันนี้ แม่กำมล จากดอยน้อยพัฒนา วัดเหล่ามนทาทิพย์ แม่น้อง สกาย ชมรมสกาย 64 ตัว นิกรชายน้อยเข้ามาเดี๋ยวนี้ได้ นิกรชายน้อยจากหนองล่องเนาะ อันนี้ก็เปิ้นฟัง เอาละ ศรัทธาญาติโยม มีเตี้ย ตุ๊ลุงก็จะเปิดสายรอบที่สอง เอาแล้วไปเลย เสนอฉายม้วนเดียวจบเลย เปิ้นขายยาแล้วลูก หนังขายยานะ ตอนนี้ไปเราฉายรวดเลย รวดเดียว รวดเดียวจบเลยอะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0899556506 ช่วงที่สองนี่ จะบ่มีลายเนอะ พร้อมยัง เพราะว่า ฝายหินเปิ้นตัดไป นะ แล้วก็ โอ้ แม่ครูยาเข้ามาเดี๋ยวนะ เจริญปอน สาธุเจ้า ฟังแน่เจ้า ติดตามตลอดเจ้า แม่นหยัง แม่ศรีวิไล ปลานดอยสะเก็ดเจ้า อ๋อ แม่ศรีวิไลเนาะ เจ้า ปลาน ปลานดอยสะเก็ด ปลานดอยสะเก็ดนะ ฟังชัดเจนเลยนะแม่เนาะ ฟังอยู่ ฮะ ฟัง 104 เจ้า โอ้ 104 เปิ้นยังตัดได้นะ ตัดเจ้า โอ้ ขอบคุณอาจารย์วิศวัตรเนอะ เจ้า ก็ตัดเจ้า นะบุญเราขวัญ โอ้ ได้สาระดีเจ้า วันนี้ม่วน วันนี้ม่วนเจ้า ม่วนดีเนาะ โอ้ เจ้า ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า ยินดีแม่ศรีวิไลเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เปิ้นว่าเปิ้นยังตัดเนอะ เจริญปอน ไหว้สาครับ ครูหมอน อ๋อ พ่อบุญธรรม สังคำฟั่น ติดตามอยู่นะครับ เป็นกำลังใจเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว โป่งหนอง โป่งหนองเนาะ ครับ ขอบคุณปอนักๆ เนอะ ปอบุญธรรมเนอะ ครับ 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 โอ้ ยินดี เนอะ เนอะ อย่างก็ปีดอยน้องแก้วเนาะ ปะกั๋นเนาะ เออ เออ นั่นกะ เออ ปะกั๋น ปะกั๋นแล้วเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ เออ แต่กะแต่ แม่นน่ะ แม่นน่ะ เออ แต่กะ แฮงมาฟังหา หลวงตาน้อยอยู่ก็ พรุ่งนี้เปิ้นจะมาครับ เจ้า พรุ่งนี้เปิ้นจะมาเนี่ย กับมนทาทิพย์นี่กะ หลวงพ่อดอย ที่เปิ้น จะตั้งธรรมเนี่ย มาอยู่ก็ ไปกะ ไปกะ ตั้งธรรมนี่ไปกะ จะตั้งธรรมกัน วันที่ ครับ 17 ครับ 18 ยินดีนะปอเนอะ ครับ ไหว้สาครับ สาธุ ร้อย โอ้ เข้ามาใหม่เด้อ 103 โอ้ เข้ามาใหม่ ตุ๊ลุงฮับจ๊าไปหน่อย เจริญปอน สาธุเจ้า ตุ๊ลุง แม่หลวงสายฝนเนาะ ฟังอยู่เด้อ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุล เจ้า น้องผาขาว เจ้า ชัดเจนดีเนาะแม่หลวง เจ้า ชัดเจนเจ้า กำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า ขอบคุณแม่หลวงหลายๆ เนอะ เจ้า สาธุเจ้า พี่น้องหลายปิ้ง เอิ้นไปตังอาจารย์ชัยทองขันด้วยเนอะ เจริญปอน ว่าฝนสายยนต์ หลวงพ่อกฤษเนาะ อาจารย์ดีว่ะ หลวงพ่อ ฮะ อาจารย์เพลินดีว่ะ ครับ อู้ ดีนะ อาจารย์เนี่ย ไม่ธรรมดานะ เข้าฟังกัน พุทธอุทยานป่าโมกข์ อาจารย์นะ ที่ว่า ฮะ คล้ายกันนะ แต่ว่าอาจารย์นี่ โอ้โห ยอดเลยนะ ดี พุทธอุทยานปางโมกข์เนาะ หลวงพ่อเนาะ ปางโมกข์ ครับ ถวายความเคารพหลวงพ่อเนอะ ไม่ว่าอาจารย์นะครับ อาจารย์ สาธุ ฮะ เราจะเด่นนะ ฮะ เด่นเป็นไป ให้เราได้ดีหรอก ครับ อาจารย์เนาะ ครับ เราอยากจะทำได้ดี มันดีไม่ได้ ก็ต้องดีไม่ได้เนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ใช่ ใช่ ไม่เป็นไรครับ ครับ ถวายความเคารพครับ หลวงพ่อกฤษเนอะ เจียงดาว พวกนั้นน่ะ เจริญปอน ดังกอยเด้อแม่หยา ฮะ แม่พรน้ำดี แม่พรบ้านน้ำดิบเนาะ เจ้า นี่ลุงมึงเนี่ยน่ะเนอะ น้ำดิบน้อย ฟังตลอด ฟังตลอด ชัดเจนเนาะ โอ้ เดี๋ยว ฟังไปติ๊กติ๊ก เออ ยินดีแม่พรเด้อ เจ้า สาธุ ลุงนั่นเนี่ย ฟังกันเนี่ย ฟังกันรายการที่ลุงออกตอนเมื่อเช้านั่นน่ะ เออ ดีแล้ว ฟังตามนะ ทำกล่อมรับ เออ มันคิดรับอีก เออ ทำกล่อมรับ ยินดีเด้อ อันนี้ ขนาดลุงตีแต่ที่จะรับในเนี่ย เจริญปอน เอ้ย สาธุลุงเจ้า พันกันเด้อ แม่เรือนแสนต๋อเนาะ เจ้า เออ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีเนาะ แม่ เจ้า เออ ชัดเจนดี แม่ ให้กำลังใจเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่นักๆเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ วังเหนือ บ่อเหนือนี่นะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตั้งได้ไหม จากกำแพงหินเทพเสด็จเจ้า แม่นวลเจ้า อ๋อ แม่นวลเนาะ เจ้า กำแพงหินเทพเสด็จ เจ้า เป็นกำลังใจเนอะ ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆนะแม่เนอะ แม่ก็ฟังตลอดอะ แต่แม่มันจะลำโทมได้เจ้า เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ฟังไปชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ เจ้า ยินดี ชัดเจนดีเจ้า แต่ฝนมันตกนะ อ๋อ ดีละ ตอนเย็นตอนนี้ก็ตกหน่อยก้ามเจ้าอ่ะ ตอนหมอก ตกมา เออ หาสว่างเหรอ เอาพรุ่งก็อยากไปวัดพระบาทปากแซนบนอย่าง อ๋อ ปฏิครูบาบ่เนาะ เจ้า ยินดี เปิ้น สลากอะ นี่ก็ได้ไปเหมือนกันนะ สลากเหมือนกันนะ มณฑาทิพย์ ตุปีวันใหม่ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุลุง แม่สุแก้ว ศิลาพร สิทธิ์เตี้ย มันห้องละปุนเนอ ฟังจนมาเจ้าเมื่อแรงเด้อเจ้า อ๋อ เจ้าติดตาม เอาธรรมะ เอาน้ำธรรมคำสอนเนี่ย เป็นที่จ้างที่เปิ้งนะเจ้า เออ แต่กะ แต่กะ เจ้า อายุออกขุนนี้แล้ว ต้องเอาน้ำธรรมคำสอนเนี่ยเป็นที่จ้างที่เปิ้งนะ แม่นนะ แม่นนะ แต่กะ แต่กะ เจ้า ยินดี รู้ นะ เจ้า สาธุ โอ้ สาธุ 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 เจ้า ยินดีเลยล่ะ เจ้า เนอะ เจ้า แม่สุแก้ว ศรีลาพร นะ สลิเตนะ อันนี้เขตบ้านโฮ่งเนอะ เจริญปอน เจริญปอน เจ้า ไหว้พระเจ้า ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ ชัดเจนดีเจ้า เออ ชัดเจนดี อันนี้ฝนมัน ตกนะเจ้า มัน ตกเนาะ อยู่ไหนแม่ แม่เจ้า แม่เจ้า มาตอนเช้า อ๋อ แม่ศรีพันธ์ ยินดีแม่ศรีพันธ์เด้อ สาธุ สาธุ เจริญปอน แม่สาเจ้า ฮั่น แม่หยังอ๋อ เจ้า แม่แสงหล้า วังเจริญเด้อ ตำบลวังแก้ว เจ้า แม่แสงหล้า วังเจริญ ก็เกยเสียงนะ เจ้า ฟังอยู่ตลอดอะเจ้า เออ ดีกะ ดีกะ เจ้า มันได้โทรมได้เนาะ ไปปิ้นหยัง คันเปิ้นฟังก็ดีใจแล้ว เออ เจ้า เปิ้นฟังก็ดีใจแล้วเนาะ เจ้า ข้าได้ยินลุงออกนี่ โอ้ ดีอกดีใจ จื่นอกจื่นใจดี นี่ นั่นนะ เออ ไป นั่นน่ะ ไปติ๊ก เจ้า อ่ะกะ เออ ฟังไปติ๊กๆ นะหลวงเนอะ แม่ แสง เจ้า หล้า อย่า ว่า ก็อย่าปากอ่ะ ฟังอ่ะ ตุ๊ลุง โอ้ ตุ๊เจ้านี่นะ กูโดน กูโดน โอ้ กูโกงอ่ะ เปิ้นมาสืบชะตาให้แม่หลวงเขาโลดเนาะ ถ้าไม่ได้ฟังก็โหยหา เออ เออ เอาละเนาะ ขอบคุณนะแม่เนอะ เจ้า โอ้ แม่แสงหล้า วังเจริญ จบเฮ้ยตีแม่ เจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เนาะ เจ้า เอา ละ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ก็ขออนุญาตยกหูกันเด้อ ได้ 18 สายเด้อ โห พอดีกะ แล้วก็มีแม่ศรีวิไลเด้อ ป่าลานดอยสะเก็ดนะ มาส่งที่สองนะ พ่อบุญธรรม สังคำฟ้านโป่งหนองเนอะ พ่อบุญธรรม แล้วก็แม่หลวงสายฝน พี่น้องหล่ายปิงเนอะ จันทร์กุณนะ อันนี้เปิ้นอยู่หล่ายปิงเนาะ ผ้าขาว แล้วก็หลวงพ่อกฤษ พุทธอุทยานปางโมกนะ ปางโมก แล้วก็มีแม่พร เดี๋ยว แม่สวยไลอะ แม่สวยไลเนาะ เจริญปอน แม่สวยไลน้ำดิบน้อยเนาะ แม่สวยไลน้ำปูนี่ โอเค โอเค แม่สวยไล กิตติวงศ์ แล้วก็ จะถึงไหน แม่พรน้ำดิบน้อยนะ แม่พรเนอะ แม่เรือนแสนตอ แม่โนนกำแพงหินเนอะ เทพเสด็จนะ แม่สุแก้ว ศรีลาพร สลิเต แม่ศรีพันธ์นะ จากแม่โจ้เนอะ แล้วก็แม่แสงหล้า วังเจริญ สุดท้ายแม่สวยไล กิตติวงศ์ จากน้ำดิบน้อย 19 สายเนาะ ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอะ ตุ๊ลุงก็บริหารเวลามาปอสมควรแก่กาลเวลา ก็จะนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ ก่อนไปไหนแหละ เดี๋ยวจะฟังท่านมหาด้วยกันเนี่ยกันนะ ฟังรายการอื่นต่อไปเนอะ ปะกันใหม่วันเสาร์หน้าเนอะ โจคดีมีชัยเหมือนกันจุคนจุตานเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง